Awˬ ha teˇ chi maˬ, Yawˇbaˆ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ eh 13 te leh 22 hk'a gaˬ. Teˇ nyi htaˇ awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ g'uiˇ laˬ leh Yawˇbaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve canˇ paˍ laˬ leh nuˇ leh piˉ laˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aꞈ k'ai peuˬ. Nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ tiˇ pehˍ peuˬ. Yawˬ hawˉ paˍ leh yawˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ mvuhˇ htehˆ suh peuˬ. Kaˍlaˍoˆ teˇ hpaˍ htawˇ chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ k'ai peuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'uiˇ laˬ leh k'oˆ ve, Nawˬ ve yaˇ paˍ uiˍ yehˬ hk'aw lo hti caˇ hti dawˬ chehˇ htaˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ meuˆ laˬ leh yehˬ htaꞈ htinˍ ve pa taw, yehˬ paˆ-e leh yawˇ hui hk'a peu-eˬ suh-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ Yawˇbaˆ lehˬ, yawˇ ve uˉ hkeh mvuh htaꞈ chiˇ baˬ leh miˬ chaˇ hk'oˆ lo boˆ taˍ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, chi beuꞈ yawˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ piˇ-oˆ. Yawˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. Awˬ ha teˇ chi teˇ maˬ, Yawˇbaˆ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ eh 1 te leh 13 hk'a gaˬ. Saˍtanˍ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yawˇbaˆ ve awˬ to hk'oˆ lo tuꞈ hkanˍ tuˬ awˬ ceuˬ te piˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ k'o, yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yawˇbaˆ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ Saˍtanˍ htaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Saˍtanˍ lehˬ Yawˇbaˆ ve awˬ to hk'oˆ lo shaˉ chuˇ teˇ hpaˍ tawˆ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma yawˇ geh laˬ leh, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ hkui taˉ leh maˇ suh-e ve le? tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha geh daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ haꞈ yuˬ leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve laˇ? tehꞈ, awˬ miˇ ma htaꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ geh laiˉ nyi ca guiˇ la leh, Nawˬ venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha hkui ve htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui geh laˬ leh, yawˇ hui na g'a chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ cawˇ tehꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ leh na g'a shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ shehˍ hpaˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hpehꞈ sha tuˬ maˇ heˆ k'o, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ te g'a ve yoˬ.